Thai gam pan hong nusia tangpau Lamkim i a lawm mi thumte zani Zangkong khuapi ah cidamtakin tung khinta. U Min Aung Hlaing New Delhi a zin sung India gam tung Kawlgam mite lungphona neih sawm. Myanmar gam buaina ah a kihel khempeuh kikupna neih ding Quad kipawlna in hanthotna nei. Kum 5 sung Myanmar gamah kilemna om nading na kisem ding hi ci-in U Min Aung Hlaing in gen. Israel IDF in Lebanon gam khanglamah vanlam pan dona bawl, mi 30 val si cihte genna kong nei ding hi. Tual sung thuthang genna kong nei masa ding a, Malaysia gam pai ding Thai gam sung pan mawtaw tunga huih dik lahna hanga hong nusia tangpau Lamkim i a lawm mi thumte pen May kha 25 ni Thai gam sung thuneiten Kayin Pyine Payathonzu gamgi gei pan Kawlgam lamah puak kik uh a, zani nitak nai 8 khit pawlin Zangkong khuapi a om a meltheihte kiangah cidamtakin tung khinta uh hi cih thu kiza hi. Hih a lawm mi thumte pen tangpau Lamkim in hong nusiat khit ni 47 khitteh Zangkong khuapi ah zani a tung kik thei pan uh ahi hi. Hong nusia tangpau Lamkim a kipan a lawm mi lite pen Malaysia zuan ding Thai gam a kantan laitak un a tuanna uh mawtaw tungah mi tam lua kileng gawp ahih manin huih dik zo nawn lo uh a, tua lai pan tangpau Lamkim in hong nusia ahi hi. Tua panah a lawm mi thumte lak pan khat zong a huih dik lahna hang mah tawh khua phawk nawn lo ahih manin Songkhla district pan a vekun tuak khawm uh a, khat zato ah kipuakin ni 10 sung bang a kikem ahi hi. A dam lai mi nihte ahih leh palik sakhan ah kipuakin tua khit May kha 25 ni Thai gam sung thuneiten Kawlgam lamah a puak kik uh hi a, hong nusia tangpau Lamkim luanghawm ahih leh April kha 23 ni Hat Yai khuapi a om zato khat pan kilakhia in Myawaddy gei pan pianna khua Zogam Tedim gam huam Tuivial khua kipuak kik a, April kha 28 ni kivui hi. U Min Aung Hlaing kumpi a ngah khit a masa pen gam pualam a zinkhiat nadingah tukha May kha 31 ni India gam New Delhi ah zin ding hi ci-in The Economic Times in suaksak a, a langkhatah ama New Delhi zin sung India gam tung Kawlgam miten nialna lungphona neih ding kithawi uh hi ci-in India gam sung thuthangten suaksak hi. Tuni May kha 28 ni New Delhi khuapi Jantar Mantar Park huanah nitak nai 3 pan nai 5 dong lungphona nei ci a, tua khit May kha 30 ni in zong a nih veina in New Delhi khuapi a om Kawlgam embassy zum mai-ah lungphona neih kik ding geelna nei uh hi. Tua banah lungphona neih ding vai tawh kisai in zong India gam sung thuneite tungah phalna kila khin hi ci-in lungphona bawl ding a geel a vaihawm tavuan neiten gen a, galkapte bawl kiteelna, hih kiteelna tungtawn pan kumpi a ngah U Min Aung Hlaing pen Kawl kumpi dingin theihpihna kipia lo cih lah nading lungphona a kinei ding ahi hi ci-in genna nei lai uh hi. Kawlgam sung thuthang lam pai ding hi leng, Myanmar gam sung buaina pen a lungkham huai dinmunah om lai ahih manin, hih buaina sungah kihel khempeuh gamvai kikupna neih ding hanthotna kinei hi ci-in US, Japan, India le Australia gamte kihel Quad kipawlna in thusuahna nei hi. Gam sung buaina hanga haksatna a tuak lawhkhate a kipan buaina sungah a kihel kua kipawlna ci om loin gamvai kikupna khat hong piankhiat theih nading hanthotna kinei hi. Tua banah Myanmar gam sung buaina hangin gam khat le gam khat kawma thukham palsatnate khangsak a, gamkeh sung bit nadingah zong lunghimawhna khangsak hi ci-in genna nei lai uh hi. May kha 26 ni India gam New Delhi khuapi a kibawl Quad foreign minister-te meeting a man khit kipawl khawma thusuahna vuah Myanmar gam sung buaina vai tawh kisai a tunga bangin a kihelsak uh ahi hi. Tua khitah Myanmar gam sungah daihna om kik nading ASEAN hanciamna zong tha kipia hi ci-in gen a, ngongtatnate tu le tu khawl ding, thuman lo tawh a kimante khempeuh khah kik ding le humanitarian huhnate lungmuang taka piak kik theih nading vaihawmsak dingin zong ngetna nei lai uh hi. Naypyidaw kumpi tokhom ah a tu Tatmadaw Chief Commander lui U Min Aung Hlaing in kum 5 sung Myanmar gamah kilemna ngah nading na kisem ding hi ci-in zani May kha 27 ni Naypyidaw ah kibawl ama makaih kumpi kipawlnate meeting hunbawlna pan gen hi. Tu dinmunah ni 100 sung kilemna kam kikupna neih ding sapna kinei a, tulaitakin zong mualtung mi thautawi kipawlna EAOs pawlkhat tawh ground level dong ciang kihona kinei khinta hi ci-in Naypyidaw kumpi U Min Aung Hlaing in gen a, ahi zong EAOs kipawlna kua teng tawh kihona nei khin cih tawh kisai amah in genna nei lo hi. Tua banah democracy le federal bulphuh in union gam khat kilam ding hi mah le hih federal piakna ah minam min tawh paisak loin gam le leitang ading bek a kipia federal hi ding hi cin zani a thugenna sungah kihel lai hi. Tua ahih manin Naypyidaw in Myanmar gam sung om minam tuamtuamte tungah federal pia loin amau omnate sai-a gam le leitang bek a piak sawm uh hi a, tua zong full takin piak sawm loin Naypyidaw ukna nuai-ah om lai ding federal system nam khat tawh a piak sawm uh ahi hi. A langkhatah mualtung mi thautawi kipawlna EAOs a kipan galkap kumpi a langdo tawlanye thahat kipawlnate lam pan minam khat le khat liangko kikimna, self determination, democracy mantak le human rights hihte khempeuh ading vaipuak lakna a mah khan ciat a om union gam khat lam ding a deih uh ahi hi. Indonesia kumpi vaihawmna le patkhiatna tawh Myanmar gam vai a thupi gawp lo thukikupna khat pen June kha ni 4 ni pan ni 8 ni ciang Indonesia gam Yogyakarta khuapi ah bawl ding geelna om cih thu kiza hi. 2025 kum December khan zong Indonesia kumpi i sponsor piakna mah tawh Myanmar gam vai a lottabaw kam kikupna kibawl ngei khin a, tua tungin galkapte lam pan, tangmite ahi zong, tawlanye thahat kipawlnate lam pan ahi zong kihelin a tuamin kikupna nei uh hi. Mai kha sung kikupna neih kik nading vai tawh kisai ahih leh tawlanye kipawlnate bek Indonesia gam Yogyakarta khuapi ah pai-in kikupna nei ding ci a, galkapte tawh ahih leh tangmite Naypyidaw ah pai-in kikupna nei ding ci hi. Tua banah galkapte lam pan NSPC committee-te tawh kikupna nei-in tawlanye kipawlnate lam pan ahih leh NUG, NUCC, KNU, CNF, CRPH, RCSS, EBO, PNLO, PNF a kipan Arakan Heritage Foundation zong kihel thei ding ci hi. Ahi zong hih kimuhkhop nading vai tawh kisai Naypyidaw a kipan tawlanye kipawlnate lam pan a genna uh om nai lo hi. 2025 kum bei kual le 2026 kum kipat kikal galkapten khen ni thua a bawl uh kiteelna kidem gamvai party tuamtuam pan candidate 21 pen disqualify sak hi cin UEC in tangkona nei hi. A beisa kiteelna a zo candidate-te min UEC in a tangko khiat khit a kipan ni 30 sung kiteelna ah sum bangzah zang cih UEC tung puak ding theihsakna om hi mah le hih candidate-ten puak lo ahih manun disqualify sak ahi hi cin gen hi. Hih sungah a kihel candidate-te lakah Pyithu Shesaung party pan 12, Kyar Phyu party pan 12, Pyithu party pan mi li kihelin a dang party pawlkhat pan zong tawm kihel ci a, tua banah hih disqualify tangkona sungah a kihel candidate-te pen kiteelna a lel teng mah hi cin party pawlkhat in gen lai hi. A tawpna dingin leitung thuthang kong gen ding a, Lebanon gam khanglam a om Hezbollah-te tungah dona kikhan ding hi cin Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in genna a neih khit Lebanon gam nisuahna le khanglam gam sungah Israel IDF in vanlam pan nasatakin dona bawl uh a, mipi tampi tak si cih thu kiza hi. Lebanon Ministry of Health genna ah Israel dona hangin a si a tawm pen 31 om a, hih sungah naupang a tamzaw kihel ci hi. Israel IDF in ahih leh Hezbollah kipawlna tawh kizopna a om munte le Hezbollah thautawite omna mun zaval kikap hi cin gen hi. Hezbollah-te target in dona kikhan ding hi cin nungkal sung Israel Prime Minister Netanyahu in pulakna a neih khit hih bangin Israel in Lebanon gamah vanlam pan dona nasatakin a bawl uh ahi hi. Israel le Lebanon kumpite kikal kikapna khawl ding thukimna om hi mah le Lebanon gam khanglamah Israel vanlam pan dona nisim phialin a om hi a, a langkhatah Hezbollah-ten zong Israel gam saklam le Lebanon gam khanglam Israel IDF omna munte missile le drone tawh nasatak mahin kap kik uh hi.